Geh kôranh nti, geh kôranh nti, si chai si mbơh sơm ma oh nô bu kan, kon joi tâm sâu. Mbơh lah ma oh nô, kôranh nti, geh kan bu, kon joi tâm sâu, si kôranh nti, bu kan. Lor ăn jêng lah, bu sơm ăn, jêng tâm kan bu. Tăn lăm yơh kơt he, lăm yơh kơt he. Yêhôva Brah Ndu, Kôranh Brah he ta trôk. Nơm ƀư nau rŏng, nau rŏng bơh têh jêng nau rŏng ma kon Brah Ndu, bơh têh Kôranh Brah. Njuăl kon Brah ma Yêsu Krist, ma kon ma Brah Ndu, ma kon. Tâm Brah Yêsu Krist, nơm ƀư nau rŏng, Brah Ndu nơm ƀư nau rŏng, tâm Brah Ndu. Hơlâu ta nơm hơlâu, tâm Brah Ndu Yêsu Krist, tâm jê̆t nguay ngih Brah, tâm nkual Dak Song hên. Tâm khôp ta yơ̆ ta, yơ̆ năp tâm nguay, yơ̆ tâm hao mơh tâm bu ur. Kôranh Brah ta trôk lŏng tâm mbơh sơm lĕ, mâu tâm nau kan bu ur, tâm Dak Song. Lŏng tâm mbơh ta trôk yơ̆ ăn, tâm nau rêh kon, tâm bu ur măt tâm mĭn, tâm lu ta kan săp măt tâm Brah. Mâu năp lu jêng mbơh sơm, tâm bu ur, tâm bu kan, tâm gop, tâm nau yơ̆ ta kan săp măt tâm lu. Yor năp wa ơ Kôranh Brah tâm prao khay pil, jêng prao khay pil năm. Tâm nau rŭng, tâm nau yơ̆ ta, nau pah kan săp măt Kôranh Brah. Geh đŏng jêng geh nau play, geh đŏng jêng geh nau play. Yor nây yơ̆ ăt geh nau păt găn, yơ̆ ăt geh nau păt găn ma hên. Ơ Kôranh Brah ơi jêng Brah Ndu, Brah oh mon may, Brah Ndu chroh. Tâm nau rŭng bu rai, khân păng hên sa jăn tâm nau kan. Lor lơn khân păng geh nau tâm bôk têh, nau mbơh kan Kôranh Brah, mbơh nau kan Brah Ndu, tâm nkual Dak Song. Dơi nau play, dơi nau jêng, dơi nau hao, gay ma ueh lơn tâm nau dŭt pah kan Brah Ndu Kôranh Brah. Lor lơn ƀư Kôranh Brah, tâm nau hên sa jăn tâm nau kan Brah Ndu. Ma jêh jêh tâm dŭt sŭt nau bu ngai jêng bơrơh kon tông bu dŭt kan kon tông dŭt an. Lĕ pah kan bu jêng geh Brah Ndu, Brah Ndu may khôm, Brah Ndu may mil, Brah Ndu may trôk, nau pah kan Brah Ndu Kôranh Brah. Mâu tâm trôm nau vơi, ƀă oh kon, ƀă kon sai, ƀă ƀư ngih, ƀă ta sê, ƀă chăp ndơ. Nau pah kan, Kôranh Brah may chăp ŭnh măt Brah, may kơl khân păng, geh n'hâm suan ueh, geh ma ru, geh ma nau mâu jêng lah oh nô bu ur, tâm nau geh tâm nau kan, văch ma pinh, văch ma hao, tâm nkual Dak Song, geh lĕ văch oh nô, kơ ƀă bu, tâm trôm ngih Brah tay đŏng. Kôranh Brah may tĭng, lĕ tĭng geh nau mâp krăp mâp hên, nau ăt nau ya, ăt dơm geh nau dơm tât. Kôranh Brah may tĭng geh, may tui, may mât ueh, gŭt, nau dĭng lĕ tâm ŭnh, tâm nau rêh oh nô rai, gay ma săp săp nau jăn bi ueh ma. Mông ăt Brah Ndu, Kôranh Brah may ta trôk may dơm, may tui, bơr bu khân păng, mâu dơi khân păng ƀư, mâu dơi khân păng kan. Nti nau Brah Ndu ngai ma oh nô, gay oh nô tâm ŭnh krăp, Brah khân păng mbơh sơm nau dŭt kŏ jêh kuet, Kôranh Brah may ăn, khân păng mbơh nau mât nau ueh, gay ăn bu sŏk dơn, tâm nau yô̆ Brah Ndu jêng khlay lơn, lu lu bơr bu mât nau mĭn kan pah khân păng, gay Kôranh Brah may ntŭk ngao, may boh, may leo, may phung đel, may trôk ăp nar mâp, Brah Ndu ta trôk. Ŭch Dak Song 11 ngih Brah, lĕ khân păng hŏ dôl jê̆t tâm nau kan aơ, may dôl khân păng jêng ndơ ueh, may dôl khân păng jêng nau play, may dôl khân păng tâm nau hŏt, tâm kan Brah Ndu jêng khlay ngăn, khân păng nhhơr bu năm, jêh tâm nau hŏt tâm nau Brah Ndu jêng nau ueh, mông nây jêng nau ueh ma, may lĕ rŏng tâm rŏng nau dŭt pah kan tâm nau Brah Ndu. Gâp jao lĕ rngôch bu ur ai tâm 11 ngih Brah, lĕ rngôch bu ur tâm bôk têh pah kan, lĕ sa kan tâm nau Brah Ndu, gâp mbơh sơm lĕ năm tâm Brah Kon Thai Yêsu Krist. Amen. Yang kami buat na tâm Brah Ndu. Yang kami buat na hai kuk prap aja. Hai, hai. Ri, si U Tâm Thi, si Vam Brĭn, si ong Gŭ Kim, ong Gŭ Viêng. Jêh ri dơi geh măt trăn đŏng yor nau hên jă tâm ngih kan geh bu kuăl dơ̆ng so. Sơ̆ ueh đŏng tâm khay aơ lĕ nguay a nôl tâm pe kuăl Trưng Xuân, Tân Phú, Rê Măt Tâm Hôl. Yor nau hên jă, ai đăng nau bu kan hai tâm 6 khay bôk năm bar đăng, bar sĭt ma bar ăn tâm ih, tê hăn đăng tâm ăp a nôl tâm kan bar tâm bu ur. Tâm sĭt ueh a nôl tâm nai. Sĭt ueh đăng tâm mon ôr. Ndrel ma a nôl, ban mon, ban pai. Sĭt rê pơti đăng geh ong hên. Ong ma mon, nau pĭt đeh pĭt klư, nau pluk pĭt jong prong ngai, a tay ong khân may dơi. Srôi đăng tâm kơl kan hên pur năp aơ, tâm kuăl tâm sau aơ. Geh nau lôi, geh nau ji. Nau nê sĭt ueh đăng pơkai aơ kơl ong hên. Têk ngai, hŏ ir ôh, ir sĭt ndin đăng. Chong ma, ăn hai bu tâm rap, ăt dâng geh, ri dâng hai tông đăng. Tâm prăk rê ong nôl năm nôl, tâm dơ sông sa, sĭt rê geh hai đăp păn đăng sĭt. Tâm ngih jay, nau nê ih tŭ sĭt ueh Kôranh Brah, jao đŏng nau sĭt ueh. Păng tâng du la păng tâng lu bê sĭt ueh. Păng ka đa sĭt hên đŏng hăm đŏng Kôranh Brah. Păng nâng tê jay ri an, sĭt sam tŭ lu bê. Bơr bân ban jât ma ba a 6 khay ma ăn nau đăp păn năp lah. Kon bunuyh hên ta neh ntu a nau tât, nau jêr, jêh ri nau âk têl ngot vê, jŭn leo kon bunuyh hên mâu dơi geh nau lơp ôh, yor ƀiălah Kôranh Brah ăt hôm rŏng, jêh ri yô̆ an nau tih hên, yor mham Yêsu Krist khât sĭn mkăn, jêh ri hôm dơi jŭn leo ngih Brah May. Nau tât, nau jêr, jêh ri nau âk têl ngot vê, jŭn leo kon bunuyh hên mâu dơi geh nau lơp ôh, yor ri lah Kôranh Brah. Brah ơi, mông a ê lor hên, yor dŭt đŏng nâm bu nau rƀŭn a, i ƀaƀă khân păng sĭt êng êng ngih, êng êng ngih Brah, êng êng trong khân păng hăn, ma jêng Brah Ndu, nơm jŭn leo, nơm mât mơh, nơm i gŭ ndrel, i ri kăp kơl khân păng, dôl khân păng i ri sĭt tă bơh ngih a. Kôranh Brah ơi, may dơn ăn nau khân păng sĭt tă bơh ngih a, geh nau nuih, geh nau rlay, geh nau kah ăn tâm nau rêh hên, i tâm năp vâl, tâm ngih Brah, geh dơi ntŭk n'hao kan May jêng ueh, tâm ngih Brah May, Kôranh Brah, ma kăp kơl ăn. Yor ri lĕ rngôch nau kan khân păng, i lŏ ăn âk lơn, jêng nau gĭt tâm ntŭk, nau ueh May, ăn tâm phung gơnh kan ngih Brah, ăn khân păng gơnh kan tâm riuk tâm song, ăn khân păng geh nau tâm năp tâm kôk ueh, dơi bơh maak ma May, dơi hôm 6 khay lôch năm, ơ Brah Ndu May gŭ ndrel. Ri mông geh ôh nau tâm rlăch, yor hên dŭt nau a, hên mbơh sơm, nhhơr, jao lĕ nau dăn, geh May kăp kơl lŏng phung oh mon May, phung nti, geh dŭn hi, geh nti, jêh ri lĕ rngôch phung oh mon May, May kăp kơl khân păng, jêh ri lĕ nau geh khân păng hŏ rưng jêh tâm nau rƀŭn a, geh maak ma May Kôranh Brah, geh năp lĕ rngôch phung hên tâm rƀŭn, hên mbơh sơm, nhhơr lĕ nau dăn tâm amoh Kon May Yêsu Krist. Amen. Sơm ma kon, kô̆ sơm hăn. Ơ Brah hên gŭ tâm trôk ơi, ăn ma May gŭ jêr păng, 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 Dăn nau moh Brah Ndu, Pă sĭn lăch Brah. Dăn nau rŏng tă bơh Brah Ndu Mbơ̆. Dăn nau yô̆ tă Kôranh Yêsu i Kon, dăn nau ueh maak tă bơh Brah Huêng Ueh. May gŭ ndrel lĕ rngôch oh nô yuh dăn song, geh nau ueh maak tâm păng, tă bơh nar aơ tât nar Yêsu lah ueh. Amen. Lah ueh ma kon, ma kon.